হবর আখেরতর প্রথম ঘর, প্রথম ঘাঁটি। এতাল্লাই হযরত ওসমানে গনি রাদিয়াল্লাহু আনহু হবরর হতা হইলে হানতে হানতে দাড়ি দাড়ি বরাই ফেলে। হবর তো কেনে শান্তি? যে হবর শান্তি অইবো যার, তার আখেরত শান্তিময়। যার হবর হষ্ট, তার আখেরত হারাপ। তইলে হবরর সঙ্গী অইবো দে নেক আমল। নেক আমল যা গরিবো, ইন আল্লাহ গ্রহণ গরে দে, গসিলা দে নো গরিবো। আল্লাহ পাকে বান্দার নেক আমল কবুল গরিবার লাই আমল না সুন্নত মতো অওয়া, রসুলর শিক্ষা দেওয়া নিয়ম মতো অওয়া পরিবো। আমলর ভিতরে, মানুষর আমল, নেক আমল পয়গম্বরর শিক্ষা থাহা পরিবো, আদর্শ থাহা পরিবো। তো যেটা আমল কবুল অয়, হয়েকখান কন্ডিশন আছে। এখলাস থাহা পরে, খাঁটি ভাবে আল্লাহ, আল্লাহরল্লাই গরিবো। খাঁটি ভাবে আল্লাহর ওয়াস্তে গরো, এগুলো মানে এখলাস। এখলাস আমলর রূহ, জান, প্রাণ। আর নবীর সুন্নত, ইয়ান আমলর শরীর। শরীরর ভিতর রূহ থাইলে ইটা জানদার। আমল জানদার অইবে এখলাস এবং নবীর সুন্নত আদর্শর মাধ্যমে। পয়গম্বরর সুন্নত ছাড়া, নবীর তরিকা মতে আমল নগরিলে আল্লায় কবুল নগরে। এহতাল্লাই আল্লাহ পাকে কোরআন শরীফে ফরমান, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا। আল্লায় ফরমান, তোঁয়ারা ইমানদার অকলর লাই আল্লাহর রসুলর মধ্যে সুন্দর নমুনা আছে, সুন্দর আদর্শ আছে। নমুনা চাই চাইয়েরে মানুষে হাম গরে দে। খলিফে হঅর সিয়ে দে, সামনে উগ্গো, খলিফে দে উগ্গো নমুনা স্যাম্পল থাহে। স্যাম্পল উগ্গো সামনে থাইলে হঅর সিয়ে তো অয়। আতান কেনগরে বানাইবো, হত্তর বানাইবো, শরীর ইয়ান হত্তর বানাইবো। স্যাম্পল চাই চাইয়েরে বানাইতে মানুষ অইভ্যাস। এহতাল্লাই ডাক্তারি, MBBS ডাক্তারি পড়ি 4 বছর লয়। পড়া শেষ গরি এনে চেম্বার খুলি ন পারে। আর উগ্গো অভিজ্ঞ ডাক্তারর অধীনে কিছুদিন হাম গরা পরে, শিখিবার লাই। নমুনা সামনে লই হাম শিখিত পারে মানুষ, ইন মানুষর বৈশিষ্ট্য। স্যাম্পল সামনে থাইলে তো হাম শিখে, ড্রাইভারি শিখি, শিখে দি। এঙ্গলে, এঙ্গলে, ইবা এঙ্গলে, ইবা চিবিবে, ইবা তুলিবে। ব্রেক গইত্তে হত্তে চিবা পরে, হ্যান্ডেল হত্তে ঘুরাইলে গাড়ি হত্তে চলিবো। ইন তে মুখে ইয়াদ গরাই দি, মুখে ইয়াদ গরাই দিলে গাড়ি চালাইত পারিবো না? না। আর অভিজ্ঞ ড্রাইভারর ডাক দি বই দিয়ে গাড়ি চালানি শিখে বলে। ইয়ো, দুনিয়া হামাইবার লাই যদি আঁরা প্রশিক্ষণ লইতে অয়, হনো নমুনা, স্যাম্পল সামনে রাখিয়েরে হাম শিখিতে অয়। আখেরত হামাইবার লাই নমুনা আর স্যাম্পল সামনে রাই হাম গরা নো পরিবো? এহতাল্লাই আল্লাহ পাকে ফরমান দে, তোঁয়ার উপরে স্যাম্পল, নমুনা পাঠায়। নমুনা যিবা অয়, নির্ভুল অওয়া। আঁই যার অনুসরণ গরিবো, ইবা যদি ভুল গরে, আঁইও ভুল গরিবো। এতাল্লাই যার অনুসরণ গইত্তো, ইবা নিখুঁত, নির্ভুল, নিষ্পাপ গরিবো। তই ইবারে ফলো গইল্লে, ইবার অনুসরণ গইল্লে, যারা অনুসরণ গরিবো, তারাও নির্ভুল থাইবো। এ হতাল্লাই আল্লাহ পাকে নবী পাঠাইয়ে দে মাসুম। নবীর হনো হামত কী নাই, ভুল নাই, হতাত ভুল নাই, হতা বেয়াগ্গিন বাস্তব, হাম বেয়াগ্গিন সইত্য, অদ্দে। নির্ভুল হাম, নির্ভুল হতা হয় দে, গরে দে হনে? একমাত্র পয়গম্বর। কিয়া নবীয়ে যা গরে, বেয়াগ্গিন আল্লাহ দেহাই দেদে নিয়ম মতে গরে দে, আল্লাহর হতা মতে গরে। আল্লাহর সামনে তো বেয়াগ্গিন এক সমান। হনো কিচ্ছু গায়েব নাই আল্লাহর লাই। আনদেহা বলতে কিচ্ছু নাই। ফাতাল ফইজ্জন্ত বেয়াগ্গিন আঁরার সামনে আছে দে, আঁরা আল্লাহর লাই। আঁরা ভবিষ্যৎ ন দেই, আল্লাহর সামনে বেয়াগ্গিন ফরিষ্কার। এতাল্লাই ভবিষ্যতর কইল্যাণ হন্নান, অকইল্যাণ হন্নান, কী বেয়াগ্গিন জানে দে অইল আল্লাহ। আল্লাহ পাকে নবী অক্কলরে গাইড গরে, আল্লাহ পাকে নবী অক্কলরে শিখাই দে, দেখাই দে, আল্লাহর কথা মতো নবী অক্কলে উম্মতরে শিখাই দে। مصطفی هرگز نگفتی، تا نگفتی جبرئیل. جبرئیل هرگز نگفتی، تا نگفتی کردگار. এ হতাল্লাই নির্ভুল, মাসুম, নিষ্পাপ পয়গম্বররে আল্লাহ উম্মতর লাই আদর্শ বানাই দিয়ে, নমুনা বানাই দিয়ে। আল্লাহ পাকে, যা আমল গরিবা, আঁর নবীর তরিকা মতে, নবীর ফর্মুলা মতে আমল গরো, আল্লাহর এডে কবুল। এ হতাল্লাই যে হনো আমল গইজ্জুম দে আঁরা আল্লাহর লাই, আল্লাহ আমল গইত্তো হয়। এবাদত আল্লাহর লাই গইজ্জুম, আল্লাহ গইত্তো হয়। কিভাবে গইজ্জুম? নিয়ম শিখা ফরিবো দে পয়গম্বরত্তুন। আল্লাহর পয়গম্বরে উম্মতরে প্রত্যেক আমল গরি গরি দেখাইয়্যে। আঁর মতন আমল গরো, আল্লাহর এডে তোঁয়ারার আমল আল্লাহর এডে কবুল অইবো। আল্লাহ পাকে কোরআন নাজিল গইজ্জে, যত আসমানি কিতাব আল্লাহ পাকে নাজিল গইজ্জে, প্রত্যেক আসমানি কিতাবর ফোঁয়ারে উগ্গা উগ্গা রসুল, উগ্গা উগ্গা নবীও ফাঠাই দি, আসমানি কিতাব বুঝাই দিবার লাই। ইতিহাস সাক্ষী আছে, আর রেজালুল্লাহর ফোঁয়ারে, কিতাবুল্লাহর ফোঁয়ারে রেজালুল্লাহর দরকার। আসমানি যত কিতাব আল্লাহ পাকে নাজিল গইজ্জে, শুধু কিতাব নবী ছাড়া আল্লাহ ন ফাঠায়, সঙ্গে পয়গম্বরও আল্লাহ ফাঠায়। পয়গম্বরর বাদে এই আঁর বার্তা মানুষরে ফরি ফরি বুঝাই দিও, আমল গরি শিক্ষা দিও। তাহলে প্রত্যেক যুগে যত আসমানি কিতাব আল্লাহয় পাঠাইয়্যে, ফোঁয়ারে উগ্গা গরি রসুলও পাঠাইয়্যে। আর আঁরা কিতাব বেয়াগ্গুনর নাম ন জানি। আল্লাহয় যন হইয়্যে অন জানি দে। চারগো আসমানি কিতাব চারগো রসুলর নাজিল গইজ্জে জানি। বেয়াগ্গুন ন জানি। 104 কিতাব আল্লাহয় নাজিল গইজ্জে। তৌরাত কিতাব মুসা নবীর হাছে নাজিল অইয়্যে, ইনজিল কিতাব ঈসা নবীর হাছে আল্লাহয় ফাঠাইয়্যে, জবুর কিতাব দাউদ নবীর হাছে ফাঠাইয়্যে, কোরআন শরীফ 30 ফারা কোরআন আখির নবী হযরত মুহাম্মদ মুস্তাফা সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর হাছে ফাঠাইয়্যে। আল্লাহয় এন হই ন ফাইত্তো না? ও আরববাসী অল, তোঁয়ারার মাতৃভাষা আরবি ভাষা, হ্যাঁ, কোরআন ফাঠাইদ্দে, নাজিল গইজ্জিদে আরবি ভাষার মইধ্যে। কাবা ঘরত কোরআন ইবা ফেরেশতারা রাখি দি, এত্তুন লামাইয়েরে ফরি ফরি তোঁয়ারা আমল গরো। এন হই ন ফাইত্তো, ভাষা যেমন এক, আরবি ভাষা, ফরিলে বুঝে। কিন্তু আল্লাহ পাকে শুধু কিতাব কোরআন, আল্লাহর কিতাব ফাঠাই, আর মাইনষরে চাই চাই আর ফরি ফরি আমল গইত্তো ন হয়, সাথে বুঝাই দিবার লাই উগ্গা পয়গম্বর ফাঠাই, মুহাম্মাদুর রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম আল্লাহ ফাঠাইয়্যে, ফাঠাইয়েরে আল্লাহ পাকে চাইরগান দায়িত্ব আঁরার নবীর উঅরে তুলি দিয়ে। 1 নম্বর দায়িত্ব, 30 ফারা কোরআন ফরি ফরি আঁর উম্মতরে শিক্ষা দিও। يتلو عليهم آياته, 30 ফারা কোরআন তেলাওয়াত গরি ফরি ফরি উম্মতর সামনে শুনাইবা। ইতারা কি ফরি ন জানে না? আর এব্বে শিক্ষিত অইলে কোন তো জানে, ইস্কুলত ফইল্লো, আর এব্বে ফরি জানে। অতএব বই ফরন এদ্দে কোরআন ফরন সমান নয়, পেপার ফরন এদ্দে কোরআন ফরন সমান নয়। কোরআন ইবা যে হনো কিয়ায় যে হনো ভাবে ফরি ন ফারিবো, যে ভাবে ফরিলে আল্লাহ রাজি অইবো, আল্লাহ খুশি অইবো, সেই ভাবে ফরা ফরিবো। কিভাবে ফরিলে আল্লাহ খুশি অইবো, আল্লাহ পাকে শুদ্ধ গরি উচ্চারণ গরি গরি, তাজবিদ সহকারে জিব্রিলরে আল্লাহ পাকে কোরআন উচ্চারণ শিক্ষা দিয়ে, জিব্রিল আলাইহিস সালামে আঁরার নবীরে শিক্ষা দিয়ে, নবী আলাইহিস সালামে সাহাবায়ে কেরামরে কোরআন উচ্চারণ শিক্ষা দিয়ে। এতাল্লাই তাজবিদে কোরআন, ধারাবাহিক ভাবে তাজবিদে কোরআনর সনদ আল্লাহ পর্যন্ত। উবাই ইবনে কাব রাদিয়াল্লাহু আনহু সাহাবায়ে কেরামর মধ্যে বেশি তাজবিদর সাথে কোরআন পড়িতে বুজুর্গ সাহাবী। ইবা হাত্তে শিখ্যি তাজবিদ, বিশুদ্ধভাবে কোরআন তেলাওয়াত? আল্লার নবীত্তে শিখ্যি, আল্লার নবী জিবরাইলত্তে শিখ্যি, জিবরাইল আন রব্বিল আলামিন, আল্লাহ পাকত্তে শিখ্যি। একথার লাগি কোরআন শরীফ নাজিল গরি আল্লাহ পাকে নবীরে প্রথম দায়িত্ব দিয়ে দে কোরআন শুদ্ধভাবে, বিশুদ্ধভাবে কোরআন উচ্চারণ শুদ্ধ গরি গরি কোরআন তেলাওয়াত। মুসলমান অক্কলর বাড়ির ঢাকে, মসজিদে মসজিদে, মাদ্রাসা অক্কলর মধ্যে ফুরকানিয়া ফড়াই দে, কোরআন ফড়া ফড়া গুরা গুরা অক্কলরে কোরআনর রিডিং করাই করাই কি করাই দে, ইয়ান এক্কান পয়গম্বরর দায়িত্ব, পয়গম্বরর সুন্নত উলামায়ে কেরামে আদায় গরে দে না। ও গুরা গুরা ফোয়াল, তোঁয়ারা ফিছে দি যও। গম মারি বেল্লাই, সই সায়াসা গরি বেল্লাই, ইন্ডিয়া উদ্দেশ্য বলো, ফিছে দি যও। যও। তই, এরে ফুরকানিয়া মাদ্রাসা, নূরানী মাদ্রাসা। ইনি ইতারা হন ছোট মোটো হাম গরে দে। যদিও বা দুনিয়ার মানুষ অক্কলে ফুরকানিয়া সরি গরে, ন জানে ফরা, ইয়ান ছোট হাম মনে গরে। মুসলমান, সব চাইতে ডাইরেক্ট কোরআন খেদমত গরন দে। রসুলে পাকর জবানে মুবারকে ঘোষণা দিয়ে দে, "খায়রুকুম মান তাআল্লামাল কুরআনা ওয়া আল্লামাহু।" যিবা ফুরকানিয়া মাদ্রাসার মইধ্যে কোরআন শিক্ষা দে, ডাইরেক্ট কোরআন শিক্ষা দে, শুদ্ধ গরি উচ্চারণ শিক্ষা দে, ইতারা অইল দে সর্বোত্তম ব্যক্তি, সর্বোত্তম মানুষ। বেক্কুনত্তুন উত্তম অইল দে হন? যিবা কোরআন শরীফ ফড়ে। হাকিমুল উম্মত হযরত থানভী রহমতুল্লাহ আলাইহি, পীর সাব আছিল দে মাওলানা এমদাদুল্লাহ মুহাজির মক্কি। এমদাদুল্লাহ, হাজী এমদাদুল্লাহ মুহাজির মক্কির পীর সাব আছিল দে মাওলানা নূর মুহাম্মদ ঝানঝানবী। ইবা হাম গইত্তো দে নাজারাহানাত ফুরকানি মাদ্রাসাত ফড়ে। ফুরকানি মাদ্রাসাত ফড়ে দে ইবা, হত বড় বড় দেশ বাছা, যুগ শ্রেষ্ঠ আলেম, ইবাত্তুন বাইরে বরি। মুসলমান, এহন হইতাম চাইদ্দে, আল্লার পয়গম্বরর প্রথম দায়িত্ব তেলাওয়াতে কোরআন শিক্ষা দেওয়া। 2 নম্বর দায়িত্ব, ওয়া ইউআল্লিমুহুমুল কিতাবা, কোরআন শরীফর মানি মতলব তফসির শিক্ষা দেওয়া। আরবর মানুষ অক্কলে ফড়ি ফড়ি কোরআন মতে আমল গরি ন ফারিবো, কারণ আল্লাহ পাকে কোরআন নাজিল গইজ্জে দে বউত শব্দর আভিধানিক অর্থ এক হইন্না, আল্লার উদ্দেশ্য আরেক হইন্না। সব জাগার মইধ্যে কোরআনর মর্ম, কোরআনর তর্জুমা, আর ডিকশনারি মতে, আভিধানিক অর্থ মতে যিয়ান অয়, ইয়ান আল্লার উদ্দেশ্য ন, আল্লার উদ্দেশ্য আরেক্কান। হন আয়াতর উদ্দেশ্য কী, হন আয়াতর ব্যাখ্যা কী, তফসির কী, যতক্ষণ ফইজ্জন্ত আল্লাহ পাকে আল্লার পয়গম্বরর কলবত ঢালি ন দে, ততক্ষণ ফইজ্জন্ত আল্লার পয়গম্বরে কোরআনর ব্যাখ্যা ন গইত্তো। আমি আমানতদার। নিজত্তুন হনো, অথচ আঁরার নবীর ভাষা, আরবি ভাষা। কোরআনর আয়াত ফড়িলে তর্জুমা, মতলব আল্লার নবীয়ও তুলি ফেলাইত ফারে। কিন্তু না, যতক্ষণ বলে কোরআন শরীফ নাজিল অনর বাদে আল্লার ফক্ষত্তুন আয়াতর মানি কী, মতলব কী, আল্লার তরফত্তুন আল্লার নবীর কলবত যেতন আল্লায় ঢালি ন দে, এতক্ষণ ফইজ্জন্ত হনো কোরআন আয়াতর মানি মতলব ন হইতো। অদো, বুঝাই দিত আল্লায় দে হইয়ে। এতল্লাই কোরআনর তফসির হাদিস ভিত্তিক হওয়া। কোরআনর শুদ্ধ তফসির হন্নান, ইয়ান রসুল পাকর হাদিস সম্মত। এহন আল্লার পয়গম্বরে হাদিস শরীফত ঘোষণা গইজ্জি, "মান ফাসসারাল কুরআনা বিরাইয়িহি ফালইয়াতাবাওয়া মাকআদাহু মিনান নার।" রসুল পাকে ফরমান, যে নিজর মন মতে তফসির গইজ্জে, রসুল পাকে আয়াতর তফসির, হাদিসর ব্যাখ্যা কী গইজ্জে, ইয়ানর ধার ন ধারি, নিজর যিয়ান বলতে সিয়ান কোরআনর ব্যাখ্যা গইজ্জে। রসুল পাকে ফরমান দিবে, দুনিয়াত থাকি জাহান্নামর ঠিকানা বানাইলে লাগবে। তে দুনিয়াত থাকি জাহান্নামর ঠিকানা বানাইলে। ইচ্ছা মতো কোরআনর তফসির ব্যাখ্যা গরা ন যায়। আল্লার পয়গম্বররে আল্লায় দায়িত্ব দিয়ে দে, কোরআনর আয়াত ফড়ি ফড়ি হুনাইবান। আর এক্কান দায়িত্ব কোরআনর আয়াতর তফসির ব্যাখ্যা উম্মতরে বুঝাই দিবান। আর এক্কান দায়িত্ব আল্লার পয়গম্বররে আল্লায় দিয়ে দে, কোরআনর মইধ্যে আল্লাহ পাকে যা নেক আমল গইত্তো হইয়ে, প্রত্যেক আমল গরি গরি উম্মতরে আমল শিক্ষা দিবা। আমল শিক্ষা দিও। এহন আল্লায়ে নামাজ ফইত্তো হইয়ে, কোরআনত আল্লায়ে নামাজ কিভাবে ফইত্তো কোরআনত বিশ্লেষণ গরি ন হয়। আল্লায়ে ফইত্তো হইয়ে দে, আকিমুস সালাহ, নামাজ কায়েম গরো, নামাজ পড়ো। কিভাবে নামাজ ফইত্তো বিস্তারিত আলোচনা আল্লাহর রসুলর হাদিসর মইধ্যে পাওয়া যাইব দে, কোরআনর মইধ্যে বিস্তারিত আলোচনা নাই। রোজা থাইকতে হইয়ে, রোজার বিস্তারিত আলোচনা কোরআনত নাই, কোরআন শরীফত নাই, হাদিসত আছে দে। যাকাত আল্লাহ পাকে আদায় গইত্তো হইয়ে দে, হদ্দুর টিঁয়া থাকিলে কি কি কন্ডিশন, কন্ডিশন মতে যাকাত ফরজ অয়, এগুনর বিস্তারিত আলোচনা আল্লাহর পয়গম্বরে শিখাইল গরি। এহন আল্লাহর রসুলে পাকরে বান্দায় যা আমল গরিব, কবরর সঙ্গী বানাই লই যাইব। এই আমল কি, শিক্ষা দিবাল্লাই আঁর নবীরে দায়িত্ব দিয়ি। এহন আল্লাহর পয়গম্বর হযরত মুহাম্মদ মুস্তাফা সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামে নামাজ শিক্ষা দিল, নামাজ পড়ি দেখাইল, সাহাবায়ে কেরাম অকলে রসুল পাকর নামাজ চাই রইয়ে। রসুলে নামাজ পড়ের, সাহাবী অকলে চাই রইয়ে। নামাজ শেষ অনর বাদে আল্লাহর নবী ফরমার দে, "সল্লু কামা রাআইতুমুনি উসাল্লি।" নামাজ পড়ো, আঁরে যেভাবে নামাজ পড়তে দেখো, সেইভাবে নামাজ পড়ো। আর মুসলমান হজ গরিবাল্লাই আল্লায় কোরআনত হইয়ে, কিন্তু কিভাবে হজ গইজ্জুম আল্লাহ পাকে বিস্তারিত কথা কোরআনত ন হয়। রসুলে পাকে ফরমার দে, "খুযু আন্নি মানাসিকাকুম।" হজর আহকাম আঁত্তুন লও, আঁত্তুন শিখো। এইভাবে যে কোনো আমল গরিবার লাই হইয়ে আল্লায়, যে শুদ্ধ আল্লাহর লাই, কিন্তু কিভাবে গইল্লে আল্লাহ কবুল গরিব, রাজি অইব, পয়গম্বরে শিখাইল গরি। নবীয়ে যে আমল যেভাবে দেখাই দিয়ে সেইভাবে যদি গরি তো আল্লাহর কাছে এই আমল কবুল অইব। এই যে কবুল অইলে আমল আই অনর কবরর সঙ্গী অইব, কবরর পাহারাদার অইব। শুধু আমল বলি ন, এন দৈনন্দিন হামগিন আঁরা দুনিয়ার স্বার্থল্লাই গরি, ইনও যদি পয়গম্বরর মতো গরি গরি, রসুলর সুন্নত মতো গরি, এই দুনিয়ার হাম আখিরাতর হামে পরিণত অইব। হাম গরির কিন্তু দুনিয়ার স্বার্থল্লাই, দুনিয়ার স্বার্থ হাসিল অইব, আবার সওয়াব অইব, রসুলর সুন্নর মতো গরি। মুসলমান, একবার বলে আল্লাহর পয়গম্বর ফোঁয়াইত্তা চেরমিক্কা আঁডি আঁডি চার, হন সাহাবী তাহাজ্জুদ গরের, হন ঘুম যার। আবু বকর সিদ্দিক রাদিয়াল্লাহু আনহুর হাছে, ইবার ঘরর মাজে যাই দেখের দে আবু বকর সিদ্দিক তাহাজ্জুদর নামাজ ফড়ের। কিন্তু কোরআন ফড়ের দে তাহাজ্জুদত দাঁড়াই গেলে আস্তে আস্তে, ছোট ছোট গরি। ওমর রাদিয়াল্লাহু আনহুর ঘরত গিয়ে, ওমর রাদিয়াল্লাহু আনহু তাহাজ্জুদর নামাজ ফড়ের, কিন্তু কোরআন ফড়ের দে একবারে গরজি গরজি ডঁর ডঁর গরি। মুসলমান, অবইশ্য রাইতর নামাজত, রাতিয়ার নফল নামাজত, কোরআন শরীফ বড় গরনও জায়েজ আছে, ছোট গরি ফড়নও জায়েজ আছে। বড় গরনও জায়েজ, ছোট গরি ফড়নও কি আছে? জায়েজ। তইলে দুনো ধরনর ফড়ানি শরীয়ত সম্মত। ফজরর মইধ্যে আল্লাহর পয়গম্বর দুনো জনরে ডাকি বইয়ে, কি হয়, "আয় আবু বকর, তাহাজ্জুদ নামাজ ফইজ্জ দে এরে, কেরাত ছোট ছোট গরি ফইজ্জ, ডঁর গরি ন ফড়।" আবু বকররে প্রশ্ন গইল্ল আল্লাহর নবী, আবু বকর সিদ্দিক এক্কান যুক্তি দিয়ে, হয়, "আসমা'তু মান নাজাইতু।" ইয়া রসুলাল্লাহ, আঁই কোরআন ফড়ি গুরা গুরা গরি আল্লাহর লই সূক্ষ্ম সূক্ষ্ম হতা হইয়ি। আল্লাহরে উনাইবার লাই তো ছোট গরি হইলে অয়, আল্লাহরে উনাইবার লাই ডঁর গরি হঅ। আল্লাহর বাদে আর কিয়রে উনানর উদ্দেশ্য তো। এহন আল্লাহরে তো ছোট গরি হইলে, ফড়িলে আল্লায়ে উনে, এটা ডঁর গরি ন হইলে। তইলে যুক্তি সম্মত আছে, যুক্তি ঠিক আছে। ওমর ফারুক, হুজুর, তুঁই ডঁর ডঁর গরি কিয়া ফইল্লে? বাত দিল উনা যার, উনা যার। ওমর ফারুক হয়, হুজুর, আঁই ডঁর গরি ফইজ্জি, দুইয়ান উদ্দেশ্য আছে। "উকিযুল ওয়াসনান ওয়া আতরুদুশ শাইতান।" হয় দে আঁই কোরআন শরীফ ডঁর গরি ফড়ি, শয়তান দূর গরি দি। কোরআনর আওয়াজ উনিলে শয়তান দূর। আর হদুন মানুষ ফোঁয়াইত্তা ন উডে, ঘুম যার দে, আলসিয়া মানুষ অক্কল, ইতারারে ঘুমত্তুন মাতাই দে। আর শয়তান দূরে, ঘুম যার দে তারারে ঘুমত্তুন মাতাইবার লাই ডঁর ডঁর গরি কোরআন ফড়ি। তইলে আবু বকরর যুক্তিও ঠিক আছে, ওমরর যুক্তিও ঠিক আছে। কিন্তু আল্লাহর পয়গম্বর দুনো জনরে দুইয়ান নির্দেশ দিয়ে। আবু বকররে হয় দে, "আয় আবু বকর, তুঁই যেদ্দুর আস্তে আস্তে ফইজ্জ, ইয়াত্তুন আরেক্কা বড় গরি ফড়িবে।" আর ওমর ফারুকরে হয় দে, "তুঁই যেদ্দুর বড় গরি ফইজ্জ, ইয়াত্তুন আরেক্কা আস্তে গরি ফড়িবে।" এহন প্রশ্ন দে, আবু বকরর ফরানি শরীয়ত সম্মত অই, যুক্তি সম্মত অই। ওমর ফারুকর ফরানিও শরীয়ত মতে জায়েজ আছে, শরীয়ত সম্মত যুক্তি মতে অই, দোনোজনর দুইজন যুক্তির মতে অই। তারপরও আল্লাহর পয়গম্বর দুইজনরে দুই রহম নির্দেশ দিল। আবু বকররে হদ্দে এক্কান, আরেক্কান ডঁর গরি হইল, ওমররে হদ্দে এক্কানা আস্তে গরি হইল। তাইলে হাকিমুল উম্মত হযরত মাওলানা আশরাফ আলী থানভী রহমতুল্লাহ ফরমান, আবু বকরে আস্তে আস্তে চুপে চুপে কোরআন ফরি গিলে, ইবার নিজর যুক্তি মতে, নিজর ইচ্ছা মতো ফরি গিলে, ওমর ফারুকে ডঁর ডঁর গরি ফরি গিলে, ইবাত্তে লাগে, ইবার যুক্তি মতে ফরি গিলে, দোনোজনে নিজর নিজর যুক্তি মতে ইচ্ছা মতো কোরআন ফরি, নিজর যুক্তি মতে আমল গরিলে আল্লাহ পাকে এই আমলর নূর এবং আলো সৃষ্টি ন গরে। রসুলে পাকে তাইলে দোনোজনরে দুই নির্দেশ দিয়ে, রসুলর আদর্শ মতে, হুকুম মতে যদি তারা আমল গরিত অয়, এই আমলর ভিতরে নূর এবং আলো পয়দা অইব, এই আমল আল্লাহর দরবারত কবুল অইব। এতাল্লাই দোনোজনরে দুইয়ান নির্দেশ দিয়ে। রসুলর হতা মতো যে একটা আমল গরিব, আমলর ভিতর নূর পয়দা অইব, আলো সৃষ্টি অইব, আল্লাহ আমল কবুল অইব। এহন অইলদে যে হনো আমল আল্লাহর দরবারত কবুল অইবার লাই পয়গম্বরর সুন্নত তরিকা মতে, শিক্ষা দেওয়ার নিয়ম অওয়া ফরে। শুধু এবাদত নয়, আমল বুলি নয়, মানুষ যে সমস্ত দুনিয়ার হাম গরে, আঁর রসুলর সুন্নত মতে এই দুনিয়াবি হাম গরিবি, সুন্নতর সওয়াব ফাইবি, দুনিয়ার হাম আখেরাতর হামে পরিণত অইব। ধরো, ঘুম যন, হানা হন, এ ধরনর দুনিয়ার হাম। ইন অইলদে দুনিয়ার স্বার্থল্লাই গরে। হা ফরেদ্দে, খাদ্য গ্রহণ গরা ফরেদ্দে মাইনষত্তে কিল্লাই? খাদ্য ন হাইলে মরি যাইব, নিজর জান বাঁচাইবার লাই, জান রক্ষা গরিবার লাই খাদ্য হা ফরে। ঘুম যা ফরেদ্দে শরীর সুস্থ থাইবার লাই, ঘুম ন গেলে অসুখ অই যাইব। তইলে এই দুনিয়ার স্বার্থল্লাই গরা ফরেদ্দে হাম এদিন, মুসলমানত্তু গরা ফরে, অইন্য প্রাণীত্তু গরা ফরে, এঁদুঅলর ফরে, হানা এঁদুঅল, বিধর্মী অলে হায়, ঘুমও ইতারা যায়। আঁর নবীয়েও খাদ্য গ্রহণ গইত্ত, ঘুমও যাইত। কিয়া যে হনো প্রাণীর লাই খাদ্য গ্রহণ গরন এবং ঘুম যন দরকার। হা ফরেদ্দে ফরান বাঁচাইবার লাই, ঘুম যা ফরেদ্দে সুস্থ থাইবার। এহন হনো উম্মত, হনো ইমানদার উম্মত যদি হতা হয়, আঁই হানা হাইয়ুম দে আঁর নবী কিভাবে হাইয়ে, আলেম উলামার ফুছর লই এ হতা এক্কানা জানিয়ুম, জানিয়ারে আল্লাহর পয়গম্বরর মতন আঁই হানা হাইয়ুম, হানা যেহন সময় হা ফরেদ্দে হানা হাইয়ুম দে পেট ভরিব। রসুলর সুন্নত মতে আঁই হানা হাইয়ুম, কারণ আঁই রসুলরে মহব্বত গরি, রসুলর মতো ঘুম যাইয়ুম, রসুলর মতো হানা হাইয়ুম। আল্লাহর নবীয়ে হানা হাতে ডেন আতে হানা হাইত, ডেন আতে হানা হাইত, ডেন আতে ফানি ফান গইত্ত, এবং নিজর ফাশত্তু হাইত, বিসমিল্লাহ ফরি হানা আরম্ভ গইত্ত, হানা হানর বাদে الحمد لله الذي أطعمنا হইত। এহন হনো বন্দা, হনো উম্মত রসুলে পাকরে মহব্বত গরে বলে, দাবিও গরে, এবং পয়গম্বরর এই হানার সুন্নত তোয়াই তোয়াই আমল গরে, ডেন আতে হানা হায়, হানা আরম্ভ গইত্তে বিসমিল্লাহ ফরি হায়, হানা হন শেষে বাদে আলহামদুলিল্লাহ বলি। তইলে রসুলর সুন্নত মতে হানা হাইলেও তো ফেট ভরি যাইব, ফেট ভরিলে দুনিয়ার স্বার্থ হাসিল অইয়ে। কিন্তু রসুলর সুন্নত মতে হানা হাইলে আল্লাহর নবী ফরমাদ্দে, "غفر له ما تقدم من ذنبه"। রসুলর সুন্নত মতে হানা হাইলে আগর সগীরা গুনাহ আল্লাহ মাফ গরি দিব। হাইয়েদে দুনিয়ার, গইজ্জেদে দুনিয়ার হাম। হাইয়েদে হানা দুনিয়ার স্বার্থল্লাই। রসুলর সুন্নত মতে গইজ্জেদে আল্লাহ পাকে গুনাহ মাফ গরি দেদ্দে। ঘুম যন, আল্লাহর পয়গম্বর ঘুম যাইত। আঁর পয়গম্বরর সুন্নত তরিকা মতে কিয়াই যদি ঘুম গিয়েদে, হইন্নেদে আল্লাহর পয়গম্বর অজু বানাই, অজুর সাথে ঘুম যাইত, উতর মিক্কা মাথা দিয়ারে, উতর মিক্কা দিনই, ফছিম মিক্কা হরত ফিরি ডান হরত অইয়ে ঘুম যন পয়গম্বরর সুন্নত। রসুলে পাকে এইভাবে ঘুম যাইত বুলি হইন্নেদে, হনো আশেকে রসুলে যদি এইভাবে ঘুম গিয়েদে, ফজর পর্যন্ত অনেক ঘুম গিয়ে, ঘুম যনর দ্বারা শরীর সুস্থ অইয়ে। কিন্তু রসুলর সুন্নত তরিকা মতে ঘুম গিয়েদে, ফুরা রাইত্তা ঘুম গিয়েদে ইয়ান সওয়াবর আমল, আমলনামার মইধ্যে সুন্নতর সওয়াব লেহা দে। সুন্নতর সওয়াব। ঘুম যাইয়ারে সওয়াব ফাইত্তে। রসুলর সুন্নতর ভিতর, আঁর মুসলমান, আল্লাহ খুশি অয়, আল্লাহ খুশি অইলে বাজি, যদি রসুলর সুন্নত দি বন্দায় সাজাই ফেলাত অয়, আল্লাহ পাকত্তে বন্দা ইবারে মহব্বত লাগে, গম লাগে। আল্লাহ পাকে বন্দার কলবরে ইমানর রং দিয়ারে রঙাইতে দি, রঙাই দিব, আলহামদুলিল্লাহ। এ হতা অইলদে আল্লাহ আঁর নবীরে শিখাই দিয়েদে, অ নবী, অনে অনর উম্মতরে হই দন, فاتبعوني, আঁই নবীরে অনুসরণ গরো, আঁর অনুসরণ গরি জীবন হাডাইলে, يحببكم الله, আল্লাহ তোঁয়ারে মহব্বত গরিবো, আল্লাহর মাহবুব, আল্লাহর পছন্দনীয় অইত ফারিবা। আঁরা ন চাই নে আল্লাহর শইক্যা বনি দুনিয়াত্তুন যাইবাল্লাই? আঁরা বেগ্গুনে মনে হয় দে আল্লাহ আঁরে মহব্বত গরক, আল্লাহর শইক্যা বান্দা অইয়েরে দুনিয়াত্তুন যাইয়ুম। এ হতা বেগ্গুনে মনে চায়, আল্লাহ পাকে কিভাবে জীবন হাডাইলে আল্লাহ মহব্বত গরে, পাকর মাধ্যমে আঁরা বান্দা অক্কলরে আল্লাহ শিখাই দিয়ে, فاتبعوني, রসুলর এত্তেবা, রসুলর অনুসরণ অনুকরণ গরি জীবন হাডঅ বান্দা, তোঁয়ারে আল্লাহ পাকে মহব্বত গরিবা, আল্লাহ শইক্যে কবুল গরিবা। হা, যারা বুজুর্গ অক্কল, পয়গম্বরর সুন্নতর দাম, মর্যাদা তারা টের ফাইয়ে, ইতারা কি হয়? تیرے محبوب کی یا رب شباہت لے کے آیا ہوں، تیرے محبوب کی یا رب شباہت لے کے آیا ہوں، حقیقت اس کو تو کر دے، میں صورت لے کے آیا ہوں۔ ও খোদা, নোয়াজ ফরির দে, ইন হনো অনর সন্তোষ গরন হনো এবাদত গরি ফারির দে ন, অনর শান মত এবাদত গরির দে ন, অনর পেগম্বরর ঢক ধরির দে মাত্র, অনর পেগম্বরে যেভাবে নামাজ ফইজ্জে বুলি হইলে, আঁইও সেইভাবে নামাজ ফরি ফরি অনর পেগম্বরর নকল গরির দে, নবীর ঢক ধরির দে। ও খোদা, আঁর ঢক ধরানি, অনর পেগম্বরর ঢক ধরির দে এতল্লাই, আঁর এই ঢক ধরানিরে অনে বাস্তব এবাদতর রূপ দান গরো। বাস্তব এবাদত পরিবর্তন গরি। ও খোদা, দাড়ি রাইখ্যি দে, এত হনো সুন্নত মতে চলিতে দি যাই দে ন, অনর নবীর দাড়ি আছে বুলি এতাল্লাই আঁই দাড়ি রাইখ্যি, আঁই দাড়ি রাখি অনর নবীর ঢক ধরির দে না, ও খোদা অনে কবুল গরো। ঢক ধরানি, রসুলে পাকর ঢক ধরিলে, রসুলর মত গরি হাম গরিলে, আল্লাহত্তে গম লাগে, আল্লাহ মহব্বত গরে। আল্লাহ বান্দা ইবার কলবত ঈমানর স্বাদ আর মজা দান গরে। এহন আল্লাহর পয়গম্বর বয়ান ফরমান, قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم، "من أحب سنتي فقد أحبني، ومن أحبني كان معي في الجنة." রসুলে পাক ফরমান, যে হনো উম্মতত্তে আঁর সুন্নতর মহব্বত থাকিবো, ইবার অন্তরত আঁর মহব্বত আছে। আঁর মহব্বত আছে নে নাই? দাবি গরন তো সহজ, প্রমাণ দিয়ান কঠিন। ইত্তে যদি ফুছার লই, আল্লাহর নবীর মহব্বত আছে নে অনারাত্তে, আত দোনান তুলি লইতো। নবীরে আঁরা বেগ্গুনে মহব্বত গরি। আল্লাহর নবীয়ে ফরমান, শুধু মুখে দাবি গরিলে অইতো ন, মহব্বত ইয়ান অন্তরর ভুতরে লুই থাকে, দেহা ন যায়। দেহা ন যায় দে জিনিস যে হনকিয়ে আর মুখে দি দাবি গরিত ফারে। কিন্তু রসুল পাকে ফরমার দে, অন্তরর ভুতরে রসুলর মহব্বত আছে দে, ইয়ান এক্কান প্রমাণ শরীরর বাইর দি দেহা যাইত ফারে, ইয়ান অইয়ে সুন্নতর আমল, সুন্নতর মহব্বত। যাত্তে সুন্নতর আমল থাকে, তহন ইয়ান প্রমাণ অইবো দে দিলত আল্লাহর নবীর মহব্বত আছে। সুন্নতর আমল আছে, সুন্নতর মহব্বত আছে। স্লোগান দিয়া ফইত্তো ন, আশেকে রসুল বুলি আর মিছিল বাইর গরা ফইত্তো ন। আল্লাহ পাকে অনারে রসুলর মহব্বত গরইন্যা বুলি সিয়ান আর মুসলমান স্বীকৃতি দিবো। কিয়া? মারহা আছে দে। সুন্নতর মারহা, সুন্নত। মহব্বত, রসুলর মহব্বতর মারহা অইয়ে সুন্নতর আমল। সুন্নতর আমল যহন আছে, আল্লাহ স্বীকৃতি দিবো, ইবার ভিতরে আঁর নবীর মহব্বত আছে। আল্লাহ পাকে ফরমাইয়ে, "ومن أحبني كان معي في الجنة." যে আঁরে মহব্বত গরিবো, আঁর সুন্নতর আমল দিয়েরে, আঁর সুন্নত তরিকা মতে চলিয়েরে, আঁরে মহব্বত গরে দে ইয়ান প্রমাণ দিবো, কিয়ামতর দিন একই জন্নতত আঁই নবীর ফোঁয়ারে থাকিত ফারিবো। নবীর ফোঁয়ারে জন্নত নসিব, নবীর ফোঁয়ারে জন্নত নসিব, এত সহজ ব্যাপার ন। যারে যারে আল্লাহ এই উচ্চ মর্যাদা দিয়ে, নবীর ফোঁয়ারে জন্নত, জান্নাতুল ফেরদৌস, আল্লাহ পাকে সমস্ত নবী অক্কলর জাগা বানাইয়ে জান্নাতুল ফেরদৌস। আল্লাহর আরশর নিচর দি জান্নাতুল ফেরদৌস, সমস্ত জন্নত বেগ্গুনর উঅরে, উঅরর গানর নাম জান্নাতুল ফেরদৌস। জান্নাতুল ফেরদৌস অইলদে আর পয়গম্বর অক্কলর স্থান এবং সত্যিকারে পয়গম্বরর অনুসরণ গরি সুন্নত মতে চলে তারার স্থান। নবী অক্কলর ফোঁয়ারে আল্লাহর নবীর প্রকৃত আশেক যারা, তারারও আল্লাহ জানে। উগ্গোয়া সাহাবিয়ে রসুলে পাকর মন মতে খেদমত গইত্তো। আচ্ছা, অনর মনে চার দে এন হনো হাম, হনো সেবা, হন চারা যদি কেউ গরি দিয়ে, অনত্তো অনর দোয়া গইত্তে মনে হইবো। ধরো, অনে বুড়া মানুষ। বুড়া মানুষ দে, অনে মাছত, মাছ হাইন্না হাইতে লাগিলে কেঁডা বাজে। অনে যদি হনো গুরা ফোয়ায়ে, যোয়ান যুবক ফোয়ায়ে, মাছ ইন কেঁডা ফেলি ফেলি, মাছ ইন বাছি বাছি অনর একবারে কেঁডা বাইছ্যা মাছ অনর সামনে দি। অনত্তো তরকারি রাখি দের দে, মাছত কেঁডা বাছি দের দে। কেঁডা যেহন বাছি গেলো অনর সামনে দি, অনর মনে একতরই খুশি। ও নাতি, তোত্তে যদি নাতি ফাই তো সল। হ্যাঁ? আঁই তো কেনে বাঁচি, কেঁডার ডরে, দাঁত নাই দে, কেঁডার ডরে মাছ হাই ন ফারি। তুই বাছি দিছস। তোল্লাই দোয়া, দোয়া বাইর অইব যিয়ান মনে চায়, মনে চায় দে, লেকিন খেদমত যদি হনে কেউ গরে, হন সারা গরে, দোয়া অইব রে ভাই। হযরত আব্দুল্লাহ ইবনে আব্বাস রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু, রসুল পাকর চাচতো ভাই। হ্যাঁ, ছোট ফুয়া। মুসলমান, আল্লাহর পয়গম্বরর ঘরত গিয়ে, রসুলে পাকর ইস্তিরি অইলদে ইবার হালা, হালার ঘরে বেরাই গিয়ে। আল্লাহর পয়গম্বর ইস্তিরি লই শুই গিয়ে, ফইতান দি জাগা নাই দে, ফাতে গিয়ে আব্দুল্লাহ ইবনে আব্বাস, আব্দুল্লাহ ইবনে আব্বাস শুরু অইয়ে। আব্দুল্লাহ ইবনে আব্বাস হদ্দে, আঁই সারা ঘুম ন যাই। রসুলে পাকে রাইত্তান কেনগরি হাডে, কেনগরি এবাদত গরে চাইবাল্লাই, ঘুমর ভান ধরি রই, ঘুমর ভান ধরি রই। আল্লাহর পয়গম্বর হই গরি আর হদ্দে, হুজুর হাজত দি, লেট্রিন দি। আঁই মনে মনে ভাবিলাম দে, আব্দুল্লাহ ইবনে আব্বাস রাদিয়াল্লাহু আনহু বেশি ব্রেইনি সাহাবী আছিল, গুরো ফুয়া। রসুল পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম হয়তো কিন্তু কাজে করি ফেলবে, হাজত সারি ফেলতে গিয়ে বাইরে অলে অজু বানাইতে চায়। এটা অয়, মানে অজু বানাইতে যিন আছে, পানি টানি নাই, ব্যবস্থা করি দিলাম। আব্দুল্লাহ ইবনে আব্বাস উডি গেল, রসুল লেট্রিনত্তো বাইর অনর আগে এক লোটা পানি আনিয়ে অজু বানাইতে বইয়ে দে, ই হুজে রাখি, এক্কান ঢাকনা দি ঘুরি রাখি, মেসোয়াক তো এডে ঘুরি রাখি। আর সই ফিরা অজু বানাইবাল্লাই বয়াই দিয়ে। ইয়ান আল্লাহর নবী তোয়াই তোয়াই গইত্ত দে লেট্রিনত্তো বাইর অই। এবার হন সারা রসুল লেট্রিনত্তো বাইর অনর আগে গিয়ে দেখে করি দিয়ে। আল্লাহর পয়গম্বর দেখি মাত্র এই সুন্দর করি সই ফিরা বয়াই দি, এক লোটা পানি ঢাকনা দি, মিসওয়াক সহ রাখি, এই সমস্ত হুঁশিয়ারির হাম, বুদ্ধির হাম, ইন হনে করিল? ইস্তিরিত্তে ভিতর যাই ফুছ করে দে। ইস্তিরি হদ্দে, হাঁ, হাঁ, গোলাই গি, এই ফুতিন নে, গুরো বই দে, গিয়ে দে। এরে আর মানে গরি। রসুল তো বেশি খুশি অইয়ে। এন দোয়া গরি দিয়ে দে, এক দোয়া গোটা দুনিয়ার খান্দানে দি। আব্দুল্লাহ ইবনে আব্বাস রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু, আল্লাহর নবীয়ে দোয়া গরি দি, اللهم علمه الكتاب وفقهه في الدين. ও খোদা, এই গুরা ফুয়াইবারে কোরআনর তফসিরর এলম, কোরআনর ব্যাখ্যার এলম দান গরো। এই ফুয়াইবারে কোরআনর ব্যাখ্যার, তফসিরর এলম দান গরো। দ্বীনর বুঝ, দ্বীনি এলম দান গরো। রসুল পাকর দোয়া এমন কবুল অইয়ে দে, সমস্ত সাহাবী অকলর ভিতরে রইসুল মুফাসসিরিন হযরত আব্দুল্লাহ ইবনে আব্বাসরে সবথেকে বেশি কোরআনর তফসিরর এলম দিয়া আছিল যে হাতে, আব্দুল্লাহ ইবনে আব্বাস রাদিয়াল্লাহু আনহু, রসুলর দোয়ার কারণে। এদিকে আরক সাহাবী রসুলর খেদমত গইজ্জে, মনে চাইলে খেদমত হন সারা গইজ্জে, রসুলর খেদমত হন সারা। যখন নাকি দেখি রসুলে পাকে সামনে এক্কা ইয়ারি, হনে গইজ্জো? ইক্কে। তুঁই কি চাইবা চ, তুঁই কি চাইবা চ, যিয়ান চাইবা, ইয়ান দিয়ুম। মুসলমান, এই সাহাবী, এই রসুল চায়, কি চাইবা চ, তুঁই যিন চাইবা, তুঁয়ারে দিয়ুম। সাহাবী বে হনে, مرافقتك في الجنة. ইয়া রসুলাল্লাহ, আঁই জান্নাতর মাঝে অনর সঙ্গে থাইকতাম চাই। বেহেস্তর মাঝে অনর লই থাইকতাম চাই। রসুল পাক হদ্দে, ইয়ান বাদে আরেক্কান চ, এক্কা অইয়ে চ। সাহাবী বো নাছোড় বান্দা, হদ্দে, ইয়া রসুলাল্লাহ, অনে যেন নাকি আঁরে চাইবাল্লা হইয়ন, আঁই ইয়ান চাই, আর হনো কিচ্ছু আঁত্তু দরহার নাই। আঁরে দিলে ইয়ান দিয়া ফরিবো, ন দিলে আর কিচ্ছু দিয়া ফইত্তো ন। আল্লাহর নবীয়ে যে নাকি ওয়াদা গইজ্জে দিবো বুলি, দিয়া তো ফরে। কিন্তু ও আঁর সাহাবী, তুঁয়ারে জান্নাতত লই যাইয়ুম, কিন্তু তুঁই এক্কান আঁরে সহযোগিতা গরিবা। فأعني بكثرة السجود. তুমি কেনে আঁরে সহযোগিতা গরিবা? তুঁয়ারে জান্নাতত তুঁয়ারে দিতে, কি? আল্লাহরে বেশি বেশি সইদা গরিবা। কি মানি? নামাজ বেশি ফরিবা, শেষ রাতে উডিয়েরে তাহাজ্জুদর নামাজ ফরিবা, দুনিয়া ফুরা যাই ঘুম যার, উডিয়েরে তাহাজ্জুদ ফরিবা, আল্লাহরে সইদা গরিবা, বেশি দের তারা সইদা গরিবা, তুঁয়ারে জান্নাতত লই যাইতে আল্লাহ বুলি হই দিবো। এতল্লা রসুলর উয়ারে জান্নাতত থাকা ইয়ান হনো সহজ বেফার ন। আল্লাহর পয়গম্বরে সুসংবাদ দের, ও উম্মত, সুন্নতর দাম বুঝিবা, আঁই পয়গম্বরর সুন্নত রাখতে চাই, ইবারে আল্লাহয়ে মহব্বত গরে। আঁর সুন্নতর আমল থাকিলে তোঁয়ার কলবত আঁর মহব্বত আছে দে, ইয়ান তুমি প্রমাণ দিলে, প্রমাণ দিয়েরে যদি সুন্নতর আঁই নবীর মহব্বত লই দুনিয়াত্তো যাইতে গিয়ো দে, আর সুসংবাদ দের, كان معي في الجنة, এই সুন্নতর মহব্বত দিয়ে দে, ইবা আঁর উয়ারে জান্নাতত থাকি ফারিবা। মুসলমান, এ হথাল্লা সুন্নতর খিয়াল ন গরিবেন, বাবুকে হুজুর দুরা লারা মৌলভী অক্কল ডেনাত দে বাঁআত হইয়েরে বউত পিছে ফরি রইয়্যো, আজি ইংরেজ অক্কল বউত উন্নতি গরি ফেলে, ইতারা তো বাঁআতে বাঁআত দি হায় দে। ইংরেজ অক্কল বাঁআতে বাঁআত দি হাই ইতারা আজি আকাশর মইধ্যে প্লেন চালা, চাঁদর দেশত রকেট ফাডা। আঁরা তো এই ডেনাত দে বাঁআত গইরতে গইরতে পিছে ফরি রইয়্যি। হযরত ক্বারী তৈয়্যব সাহেব রহমতুল্লাহ আলাইহি, দেওবন্দ মাদ্রাসার সাবেক মুহতামিম। ক্বারী তৈয়্যব সাহেব রহমতুল্লাহ আলাইহি প্লেনর, বিমানর সফর, ঢাগে দি আরো তো মুসলমান বইস্যে সাত কিছু। আরে বিমানর মইধ্যে হানা ন দে না, নাস্তা ন দে না, কেঁডা চামিচ দিয়েরে হা। ডেনাতে কেঁডা চামিচ দি চিবি ধরি বাঁআতে বাঁআতে হা। ক্বারী তৈয়্যব সাহেব রহমতুল্লাহ আলাইহি হঅদ্দে, "অ ভাই, আঁই মুসলমান, অনেও মুসলমান। আঁর নবী যিবা অনর নবী ইবা, নবীজিরে মানন নাকি?" হঅদ্দে, "অ ন মানো, আঁর নবী মুহাম্মদ রাসূলুল্লাহ।" আঁরার নবীর সুন্নত অইলদে ডেনাতে হা। অনে বাঁআতে হাইতে লাইগ্গন দে, ইয়ান তো দেইখতে হারাপ লাগে, মুসলমান দে বল। ডেনাতে হন না, ডেনাতে হন না, আঁরার নবীর সুন্নত। মানুষ বেকি অইয়েরে হঅদ্দে, হুজুর, অনে অনারা আলেম, ডেনাত ডেনাত গইরতে গইরতে তুলি দে। না তো আঁরা পিছে ফরি রইয়্যি। ডেনাত ডেনাত গইরতে গইরতে, ডেনাত গইরতে, বাঁআত গইরতে গইরতে আঁরা বউত, আঁরা মুসলমান অল পিছে ফরি রই। ইহুদি অল, নাসারা অল, ইংরেজ অল, ইতারা ব্যবহার গরেদ্দে বাঁআত, বাঁআতে হায়, বাঁআতে ফিয়ে, বাঁআত ব্যবহার গরি গরি ইতারা দে আকাশত উড়ে। হযরত ক্বারী তৈয়্যব সাহেব রহমতুল্লাহ আলাইহি মানুষ ইবারে বুঝার। হঅদ্দে, অ ভাই, ইহুদি অল, নাসারা অল, ইতারা তো আঁরার নবীরে নবী ন মানে, মুসলমান দাবি ন গরে। আঁরার নবীরে ন মানে দে ইতারা বাঁআত ব্যবহার গইল্লে তারারে আল্লাহ পাকে উন্নতির ফথে ফঁঅছাইবো। কারণ ইতারার লাই দুনিয়া বাদে আর হনো কিচ্ছু নাই, আখেরাতত তারার হনো হিস্যা নাই। কিন্তু মুসলমান দাবি গরি, পয়গম্বরর উম্মত দাবি গরি, যদি পয়গম্বরর সুন্নত বাদ দি দে, সুন্নতরে ফিছ দি দে, এই মুসলমানর হনোদিন উন্নতি অই ন ফারিবো। মুসলমানর উন্নতি অইবো দে রসুলর সুন্নত মতো চলিলে। হ্যাঁ, তুঁই মুসলমান ন বুলি হঅ, তুঁই ইহুদি অই য, তুঁই খ্রিস্টান অই য, তারফরে বাঁআত ব্যবহার গইল্লে উন্নতি গরি ফারিবা। কিন্তু মুসলমান দাবি গরি, মুসলমান দাবি গরি, নবীর উম্মত দাবি গরি, বাঁআতে বাঁআতে হাইলে বিধর্মী অলর মতো, ইতারার সভ্যতারে দিয়ে অবলম্বন গইল্লে, একটা মুসলমানর উন্নতি হনোদিন অইতো ন, রসুলর সুন্নত বাদ। এক্কান কিচ্ছা হই বলি, এক জাগার মইধ্যে বলে, উগ্গা হনে কিয়া বলে গাছ বাই ন ফারে। গাছ বাই কিয়া ন ফারে? আতিক্কা মানুষ উগ্গা কেনে কেনে ঠেং মনে রশি বান্ধি দে গাছ উগ্গা, আম গাছ উগ্গা। উইট্টে দে না, লামি হনো মতে লামি ন জানে। লাইমতে ডরার। আবার ইবা উলে আরেকজন লামা সময়, কেনে কেনে উডি গেইয়ি আঁই ন জানি, এই দেশত বলে কেয় গাছ বাই ন ফারে। ভাই এরে উডি ন জানে, লামি জানিব না? আঁরে এক্কানা বেয়াগ্গুনে লামাছ না, হনো এক্কান বুদ্ধি গরি লামাইবার ব্যবস্থা গরছ না, আঁই তো গাছত্তু লামি ন ফারি। এই দেশত উগ্গা বুড়া মতো বুদ্ধিজীবী আছে, বেয়াগ্গুনে শাসক পাতি বুদ্ধি লইবার লাই ইবার হাছে যাইতো। এই বেডা উইট্টে নাকি গাছত উডি লামি ন জানে, লামাইব কেন গরি বুদ্ধি লইবার লাই বুদ্ধিজীবীর হাছে গিয়ে। বুদ্ধিজীবী কিন্তু বুদ্ধি দে। হঅদ্দে, এক হাম গর। তোরা যাইয়েরে একটা রশি মেলা মারিবি, ইতারে হইবি দে হঁঅরর মইধ্যে টাঁসি রশিয়ান বেড়াইবার লাই, বাঁধিবার লাই, দুই তিন জনে হেইয়া হেইয়া গরি টান দিবি, লামাই দিবি। বুদ্ধি দিয়ে। বুদ্ধি দিয়ে, এই বুদ্ধি মতে রশি মেলা মাইজ্জে, হেতে গম গরি হঁঅরত বান্ধে শক্ত গরি। বাইন্দে, দুই তিন জনে হেইয়া হেইয়া গরি মাইজ্জে টান, টান মাইজ্জে, ইবা জমিনত ফরি, ধফর গরি একবার ফইজ্জে দে, এক ফালানি দুনিয়ার জীবন শেষ। জিবরা নেলাই দি মরি গি। আরে, আঁরা বুদ্ধি গরি এরে গাছত্তু নামাইলাম। নিজে লামিলি মরে বুলি আঁরা রশি দি বাঁধি লামাই। ইবার হাছে দৌঁরি য, ইবার বুদ্ধি ধরি এই মানুষটা আঁরা মারি ফেলাই দিয়ি। ও বা, তোঁয়ার বুদ্ধি ধরি তো ইয়া মানুষ মরি গেল। ও, এক্কান তো অলা, এক্কান চিন্তা গরি চাই। তক তক খালি হল্লা নিচি গরি চা। ও, না, আঁর বুদ্ধিত হনো ত্রুটি নাই। আঁর বুদ্ধিত হনো সমস্যা নাই। হয়তো এতের মউত আইস্যে, মালাকুল মউত আইস্যে, জান নিওনর টাইম, এতাল্লাই এতে মরি গেইয়ে দে। আরে না, আঁই যে বুদ্ধি দি, এই বুদ্ধি মতো সেই জন্য হনো মরি গেইয়ে দে না। কারণ এই যে হবে বহুত মানুষ কুয়াত পড়ি গেইয়ে দে, রশি দি বাঁধিয়েরে কুয়াত্তু তুইল্লি দে, ইতারা তো ন মরে। চাই, ইবা কত বড় বুদ্ধিজীবী। কুয়াত্তু রশি বাঁধি উঅরমিক্কে তুইল্লি দে, ন মরে দে। ইয়ার লগে কিয়াস গরের দে, আইডিয়া গরের দে, গাছত্তু রশি বাঁধি লামানোরে। খ্রিস্টান অকলে বাঁ আত ব্যবহার গরি গরি উন্নতি গরের দে, ইয়ার লগে কিয়াস গরের দে, মুসলমান দাবি গরি বাঁ আত ব্যবহার গরি গরি উন্নতি গরনরে কি কিয়াস গরের। দোনান মিলিব না। মুসলমান দাবি গরি পয়গম্বরর সুন্নত যদি বাদ দিয়া যায়, হনো দিন উন্নতি গরিত ন পারিব। হ্যাঁ, যদি মুসলমান দাবি গরি খ্রিস্টান অই যাইব, অনে ইহুদি অই যাইব, তখন ইসলাম ধর্মত্তু বাইর অনর বাদে বাদে অইলে অনে উন্নতি গরিত পারিবান। কারণ অনে আল্লাহ পাকে দুনিয়া বাদে আখিরাতত হনো কিছু অনল্লাই ন রাখে। এখন আল্লায় যা আছে, তারপর দুনিয়ার মধ্যে দি ফেলের। মুসলমান অকলর আসল নিয়ামত রাইক্কে দে আল্লায় হডে? জান্নাতত। এতাল্লাই সুন্নতর দাম দিবান, সুন্নতর মূল্যায়ন গরিবান। ডেন আতে খানা খাওয়ারে মুসলমান ভালা গরিবান, বাঁ আতে খাওয়ারে মুসলমান ঘৃণা গরিবান। কারণ রসুল পাকে হদ্দে, আশ-শাইতানু ইয়াকুলু বিশিমালিহি ওয়া ইয়াশরাবু বিশিমালিহি। শয়তানে খানা খাইতে বলে বাঁ আতে, আর অইল পানি পান গরে দেও বাঁ আতে। যারা বাঁ আত ব্যবহার গরি খার আর পিয়ের, তারা শয়তানর সুন্নত মতো চলের। খতিবে আজম হযরত মাওলানা সিদ্দিক আহমদ রহমতুল্লাহি আলাইহি, চিনে দে মানুষ কমি যার গই। বুড়া মানুষ যারা আছন, অনরা হয়তো খতিবে আজম মাওলানা সিদ্দিক আহমদর ওয়াজ উইন্নন। হ্যাঁ, ওয়াজ উইন্নে দে মানুষ এক-আধজন থাইব। প্রায় ইয়াং ফোয়া, যুবক ফোয়া ডঁর অইয়ে, কোন খতিবে আজম বুলিলে ন চিনিব, মাওলানা সিদ্দিক সাহেব বুলিলে ন চিনিব। আগে মাওলানা সিদ্দিক আহমদ সাহেব রহমতুল্লাহি আলাইহির ওয়াজ শেষ ওয়াজ, ইবা প্রধান অতিথি থাইকতো যখন বড় বড় সভা অইতো। এই মাওলানা সিদ্দিক আহমদ বড় বড় আছিল, তর্কবিদ্যার বড় পারদর্শী আছিল। শেরে বাংলার লগে হত মোনাজারা দেখি। একে মাইকে আছে, হাটহাজারি দেখি। এই মাওলানা সিদ্দিক আহমদ সাহেব রহমতুল্লাহ, ইবা তো গোটা বাংলাদেশত ওয়াজত যাইতো। একবার ওয়াজ গরি আইয়েরে গাড়ির রাস্তার ডাগে, হোটেলে গাড়ি থুইয়েরে এখন নাস্তা গরের খতিবে আজমে। আর কয়েকজন আলেম লইয়েরে এক্কান টেবিলত বই নাস্তা গরের। পরোটা খার, ছঅলর ফায়া অর্ডার দিয়ে। আট আসে আমার বাদে ছঅলর ফায়ার গোস্ত বাদে দিন চুই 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 মারা মারা চুই খার। পাশদি এক্কান টেবিলর মধ্যে টাই প্যান ফরা দুয়া তিন সাআব, দুয়া বইয়েরে ইতারা চা হার, বাঁ আতে বাঁ আতে। ইতারা চা হার, সাআব দুয়া চা হাদ্দে। ইমা খতিবে আজমরে, ইবা যে এত বড় আলেম, বড় রাজনৈতিক নেতা, ইতারা কি জানে না? খুব বুড়া মানুষ তো বুঝিয়ে, খুব বুড়া মানুষ তো। খতিবে আজমে এত মালা চুই চুই খার। উগ্গে হর দে, এক্কান সাআব উগ্গে হর দে, ও চাচা, আঁরার দেশত কুত্তায় কি খায়? আঁরার দেশত কুঁউরে কি হায়? ইয়ার মানে, অনরা হাইতে ইন্দিন তো কুঁউরর হাইদ্য, নালাত বেতালা ফেলাই দঅনা, কুত্তায় হঅক। অনরা এডা দিলে কুত্তায় হাইতো। খতিবে আজমরে কুঁউর বানাইল, ন? তো ফানা বলকে, আদব তো আলাদা। খতিবে আজমে হয় দে, আঁরার দেশত কুঁউরে, কুত্তায়, বাঁ আতে বাঁ আতে চা হায়। ওই, হাঁ? তারা হুজুররে কুঁউর বানায়, চাই, হুজুরে তারারে কুঁউর বানায়। দাঁহার এক্কা সব তোরা হদ্দে বাঁ আতে বাঁ আতে চা। মুসলমান ডেন আতে বাঁ আত গরি গরি, ডেন আতে হঅনরে রসুলর সুন্নত সম্মান গরিবান। মিসওয়াক গরন পয়গম্বরর সুন্নত, আল্লাহ রাজি অয়, মুখ পরিষ্কার অয়। আর মরিবার সময় মইধ্যে, যারার নাকি অজু বানাইতে মিসওয়াক গরন অভ্যাস থাকে, মরিবার সময় মইধ্যে আসানির সাথে সহজভাবে কলমা মুখদি বাইর অইবো। মাওলানা শামী রহমতুল্লাহি আলাইহি মিসওয়াকর উপকার বয়ান গইত্তে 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 শেষ পর্যন্ত কি হয়? ওয়া মিন মানাফিইহি, আর মিসওয়াকর এক্কান উপকার অইল কি? ইমানর সাথে মৃত্যুবরণ গরন, আর মুখদি সহজভাবে মনে গরো কলমা বাইর অন। সবচাইতে বড় পাওয়া ইয়ান নয় নে? দুনিয়ার যে জাগাত অউক, মউতর অক্তত যদি কলমা পড়ি পড়ি ইমানর সাথে যদি যাইত পারে, পুরা জীবনান সার্থক অই ন যাইব? এতাল্লাই মিসওয়াকরে তঁশা ন গরিবান, ডেন আতে হঅন ডেন আতে পিঅনরে তঁশা ন গরিবান। আল্লাহর পয়গম্বরর সামনে বলে উগ্গা মানুষ, নতুন মুসলমান অইয়ে দে, জাহেলিয়তর বিয়ার গুনে বাঁ আতে বাঁ আতে খানা খাইতো। রসুলর সামনে বইয়েরে বাঁ আতে বাঁ আতে খানা খায়। হযরত সালমা বিন আকওয়া রাদিয়াল্লাহু আনহু বর্ণনা গরে, أكل رجل عند رسول الله صلى الله عليه وسلم بشماله، فقال: كل بيمينك. রসুলে কয়, তুঁই ডেন আতে খও। আল্লাহ আঁরে ডেন শিক্ষা দিয়ে, আল্লাহর শিক্ষা মিক্কা ডেন, ডেন সাইডর প্রাধান্য পাওয়া যার। তাইলে খানা পিনা যা কিছু ডেন আতে গরন আদত গরি, ডেন আতে খও। মাইনষর সামনে ডেন আতে খও কইয়ে, শরম লাগের। মাইনষর সামনে ডেন আতে খও দেখাই দিয়ে দে, কী? শরম লাগের, অপমান লাগের। বেটা কইল, لا أستطيع. আঁই তো ডেন আতে খাইত ন পারি। ইয়ান আঁচা কইয়ে দে না, মিছা কইয়ে দে? মিছা না? ডেন আতে খাইত পারে নো নাকি? আতত হনো সমস্যা নাই, ডেন আত মুখত লই যায়। ইবা ডেন আতে খাইত পারের। ইবা কর, ডেন আতে খাইত ন পারি। আল্লাহর নবী ফরমার দে, لا استطعت, তুই ডেন আতে খাইত ন পার। ডেন আতে খাইত ন পার। মানুষ ইবার আত বলে লম্বা রইয়ে দে। فما رفعها إلى فيه. মউত পর্যন্ত মানুষ ইবা ডেন আত উজু গরি মুখ পর্যন্ত আনিত ন পারে। তখন রসুলে বদদোয়া গরিল, অর্থাৎ আল্লাহর নবী বদদোয়া ন গরিলে, হয়তো ফটাফট আল্লাহ ইবারে গজব দি ধ্বংস গরি ফেলাইত। ধ্বংস গরি ফেলাইত, ইমান হারা দুনিয়াত্তুন মরি যাইত। ইয়ার তো আত হান তখন উজু অই গেল। জান আ, উজু অই গেল, বাঁ খান ঠিক আছে। হেদায়েত সামনে জীবনান, তওবা তিল্লা গরি, রসুলত্তুন মাফ লইয়েরে সামনে জীবনান ভালা গরি চলিত পারে। ইমানর সাথে দুনিয়াত্তুন যাইত পারিব। ও, আর তো রসুলর প্রতি, রসুলর সাথে বেয়াদবি, রসুলে প্রতিশোধ ন লইলি, আল্লাহ প্রতিশোধ লয়। আল্লাহ প্রতিশোধ লইলি, ইমান হারা অই মরিব, কাফির। এতল্লাই আল্লাহর নবী দোয়া গইজ্জে দে, বদদোয়া গইজ্জে দে, ইয়ানও বলে রহমত। বদদোয়া ইয়ানও বলে কী? রহমত। এতল্লাই ডেন আতে খানা খওনর পদ্ধতি দিয়ে। ইয়ান পয়গম্বরর সুন্নত, ইয়ান এত ছোড বড় মনে ন গরিবান। আল্লাহর পয়গম্বর সব দিন যেগিন বড় ভালা কাম, জরুরি হাম অক্কল ডেন আতে, ডেন আতে গইত্ত, ডেন সাইডে প্রাধান্য দিত। ফনি দি মাথা আঁচুরিবার সময়, ডেন সাইডর মাথা আগে আঁচুরিত। কোর্তা পিঁদিবার সময় ডেন আত আগে ঢুকাই দিত। এইভাবে আল্লাহ পাক রসুলে পাকর সুন্নতর মহব্বত অন্তরত দান গরক, সুন্নতর আমল গরি, দুনিয়ার মধ্যে পয়গম্বরর সুন্নতর মহব্বত আছে দে ইয়ান প্রমাণ দি দুনিয়াত্তুন যাইবার লাই তৌফিক দক। কইয়ো আমিন। وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.